LC1 lo Obuku Peter Okello ŋes abala ebe isiriaŋunit ŋes akeberu Margaret Asayo ejotoi akaulo na abu akim kodaunitor aidupudupor atunyuru kere na etogo. Kidi kware obu aberu orieŋu da, adumun da akim amaris ajo, olulukin da aberu ŋun, u Yesu, ecweikin akai. Agion doŋ da epupukaun anen wenewen kamu boŋ eti ba do aberu ajakun ajakun. Do da nen alomun do kiŋa ataman otaman. Anu do ti ajakun ice boro, konye do abu akim odedeŋar noi. Ajakun do eoŋ egali bon lo koya akora na apugan. Konye iboro kere, asitamp na apugan ŋin da anyama akim. Iperito, igoen ka kere, igoen ka aberu kere, nu idwe, amuka, inyamat icie lu ajaas kai ŋon, akiria nu atap. Kwape eoŋ esaa ŋun amina anaikit eoŋ anyoun ailip isan ka nyape. Ari ŋa ibere ŋa enyoun apupi ŋin enera do akou bon be ailip, ailip. Aŋanyun da akonye anyoun ti anu anyoun ailip. Aisiriamikin do bon be. Wota do kana akim ageun araratoi da awate kosi do narai ecweikit osepilo. Iperis ojamo cut. Ariemu da eoŋ abape kilo kitikwa no okile nikijoto ijo acweikino ne kitogole no okile. Bubulaun do eoŋ aibirun do osepilo aperi ŋesi kwane wen wen, aikina do tikede ibila agiti kede iti ba ikaten da. Ageun da eoŋ anyoun ajakun do ŋesi ailakun do. Atai, totoke Alex Opio lo apotu polis ni iŋarenikite ekiŋok ikamutu, lo da kwape kwana ilobwatai ko Ŋora Central Police Station, ŋesi abala ebe esabakite ekiŋok okoke emusago. Kopa na bobo oponosurokin aipapewan wopoŋon edopekal bobo oiik ikadu enu itweitos bobo edope nyo ekal, apotu boŋunu da akiro abunere nepeja anuponu akiro, so kwana mam ŋapira acamun akiro ŋunu da. Bala inerasi bere nyo abeit, narai mam ŋalopet ikonai aanyunit kada akakoŋ, dodo kapo abu ekiŋok obunio. Uso da etiŋ okokon. Mam itiŋit. Inacito okoka nepelelide ekiŋok da ŋoni. Idaut iŋait ituŋa bon be mam isomata kebeitor, dodo kakodo bu oremorere bala remoro kaleke ŋina ebaka idondesi ijenije etuŋanan lo mam igoto. Itamari, konye nu ipu inerasi be ekiŋok igurokini, mam itetenari tojok. Ituŋa lu oidunyete kede ipajan lu anyunyurasi kesi enyalinyala aomisio kec. Do de apopula awasian na wota de ŋa losit. Numainite ŋesi isimu kuruc do neni isan kanyape kwaŋene. Numainite ŋesi isimu olimonite ŋo be aicweikinere. Do do mam apotu aŋa aomisio orieŋut noi, konye kon olimoni eoŋ anacid be. Isoma bere apopula mam irieŋuni noi, isoma bere apopula mam icweikitai, mam nuapop edumutos ationis da. Apotu kes oketu kiŋa inapakin de eŋa asoma ŋapopula adumun eoŋ akapun aboŋon ocalo. Narai chairman ŋesi epedori egaŋanikin oni acokisio aciaŋun ne elomunete akesipolo. Ecoikin oni chairman erai ŋina eyar apugan. De elipit ŋa apugan iŋarak iso ano Obuku kare security. Iŋarak iso kare security ana ayuarite nyo ekosi calo, narai egia ibere ecwe loapolon kosi do do so. Mam chairman acuris, narai eseutos ituŋa, eseu ne etwan araun loapolon, mam ebeni itepegede ka aseo. Kanua TV East, Tolbert Edait, ko Ŋora District.